Pay đó đi. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌmự ꞌnị ꞌtẹ ꞌmá sáo ꞌchu hảư ém ꞌpẹo. Hả ꞌva. Ém Hương ꞌhịt ꞌnọng ꞌnáng. Hả? Ém Hương ꞌhịt ꞌnọng. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌmá sáo ꞌchu hảư ém Hương. Dú ꞌcứ sáy song ꞌmá ꞌsướng ꞌnọ. Ém pay hên ꞌnăng sáy song ꞌnặn ꞌnọ, ꞌmí ꞌme ꞌnưng chăn ꞌnhính ꞌcọ ꞌkhọ ꞌcốn dú ꞌsịn ꞌnọ, son ꞌva ꞌnạ, ém Hương. ꞌMự ai, ꞌmự ém khắp sáng ꞌsịn. Ơ, ꞌnặn ꞌnạ. Báu ꞌkhọ ai ꞌcọ ai, ꞌva báu ꞌkhọ ꞌtẹ ꞌcọ. ꞌKhọ ai ꞌlẹo ꞌva. ꞌVa đe, chả. ꞌMự ꞌnhắng ꞌkhọ ꞌtẹ, ém ꞌchí pay báy hả ꞌmá ꞌnị. Báu ꞌkhọ ꞌcọ. ꞌKhọ đe ꞌnạ. Hả? Báu ꞌkhọ đa. Ê, ꞌnọi lai, ꞌkhọ lai. Ê, ꞌva. Ơ, báu ꞌkhọ, báu ꞌcọ ꞌva ꞌla ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌnị ꞌpẹo ꞌnạ. Báu ꞌkhọ, báu ꞌcọ ꞌva ꞌla ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌCốn ꞌnọi lai ơi. Í, tắm luôn à. Í tiên đe ꞌlẹo ai. Kơn, Í tiên. Kơn. Tiên ꞌcọ, ꞌmắn hên ꞌmá ꞌcọ. Kơn báu ꞌkhọ ꞌmá ꞌcọ ꞌva. Ăn ꞌnạ, ăn phở ꞌmá ꞌsịn ém báu khắp sáng ꞌnị, báu ꞌkhọ ꞌmá ꞌcọ ꞌva ꞌnạ, ai dú ꞌcọ ꞌva ꞌcọ ꞌva ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ơi. Kơn sáy song hên ꞌpi ꞌnọng ơi. Ai ꞌcọ hên ꞌnọ ꞌva, quay khửn ꞌnị. Khửn đa lo. Ờ. Hên đa ꞌlẹo. Báu ꞌkhọ đa ăn phở à. Ăn chóp, chóp đi ꞌnạ. Báu chóp đi đa. Ê, ꞌmự. Đa ꞌcọ báu chóp ꞌmá ꞌcọ seng ai. Ơ, ngắm báu chóp đi đa. Ai. Ém ꞌnăng chảu ai pay ꞌlẹo. Ai, phở đa ꞌcọ ꞌchí chóp ꞌnị. Ê, pay hên páu chóp ꞌtón ꞌnạ ꞌmá ꞌtón ꞌcọ. Ta đa ꞌquá ꞌnạ, ꞌquá. Ăn ꞌlẹo hên hên ꞌcọ. Pay ꞌcọ ꞌnặn ăn đi đa đe, ai đe. Pay hên ꞌngoai pay hên đa chăm ꞌnạ. ꞌCốn đa đe, ꞌmắn quảng mang đa ꞌsịn ꞌlẹo ꞌquá ꞌnạ đe. Pay ꞌchí ꞌkhọ ai đa ꞌnạ ꞌnọ. Lắp lan quảng mang, pay, sao ꞌva thế. Ê, chang tô lang đe ꞌmắn ꞌcọ ꞌva pay hên ꞌnạ. Chang tô ꞌnạ. Mắc Thảo Nguyên năng hút tô, ꞌmắn ꞌcọ. Chang tô đe. Kơn ꞌpú hứ ꞌva pay dăm ꞌlụk ꞌnhính ꞌnọ pay ké thăm ꞌmắn ꞌnọi ꞌnưng ꞌnọ. Pay ꞌlụk ꞌva. Pay. Kơn hả, kơn ꞌva dú, ꞌva ꞌmắn pắt dú hẳn ꞌnạ, ꞌchí ꞌdệt ꞌsa để hên ꞌmứng ꞌva. Té đe. Tăm té. Dú khơi ꞌmắn sia đa ꞌva. Dú hẳn ꞌnạ, ꞌmá ꞌhướn ꞌmắn ꞌcọ, ꞌhướn chảu ꞌmí ꞌcọ. ꞌVa. Ô. ꞌVa số ꞌhướn số làng chảu ꞌmắn ꞌcọ. Ôi. Kơn ꞌchí đảy ꞌmé ꞌchu đa ꞌcọ ai. Em Hương ꞌva ăn ꞌcọ ꞌva ꞌva ꞌnạ ꞌchu ꞌpi hẳn ꞌnọng ơi, ꞌnạ ai dú ꞌnị. Băm. Cứ ꞌchu chảu ꞌcọ, ê, dú hẳn ꞌnạ. ꞌNị, kơn ai ꞌnọ. Bảo ꞌcọ ꞌva. Bảo đa. Em Hương à. Báy phở ứn hả ai? Báy phở ứn kơn ꞌnạ ꞌnọ. Kơn ꞌnhính tiên đi ăn ꞌtẹ đảy ꞌlụk ꞌva. Đảy ꞌva bên Thái Điển ꞌcọ. Ê. Nhật Bản ꞌcọ. Í tiên ꞌcọ khém sa ai dú nghe ꞌquá. Khém sa ai dú nghe ꞌnạ, í tiên ꞌcọ ꞌnạ, pên ꞌsịn ꞌnạ ꞌnọ. Au, ăn ꞌmá đen, mai ꞌmứng ꞌmá khe ꞌnhính tiên hả ai ủ, ê, ꞌmá ꞌmắn pên sa ai ꞌnăng, ꞌnặn báu ủ, ꞌnhính tiên ꞌnị báu ủ ai kơn đe ꞌpi ꞌnọng ơi. Hả ꞌva kơn ꞌpú hứ ꞌlẹo, ꞌnọng ꞌva ꞌchí, ꞌmắn ꞌchí pay thê ꞌmá ꞌlẹo ꞌlọ, khay ꞌnạ. Hả ꞌva báu hí ꞌmá da ꞌnị ꞌnạ, sắc ꞌmự đa ꞌmá ꞌnăng ꞌchí ꞌmá ꞌva ꞌnạ, chảu sí ꞌnạ hả ꞌmự ꞌmá ꞌnhính tiên ꞌchí ꞌmá ꞌhướn ꞌlẹo. Kơn ꞌmá ꞌnặn ꞌcoi, khe điện sa ꞌmắn au ꞌmắn ꞌmá dăm ai ꞌnớ. Tói ꞌmắn ꞌnạ. ꞌVa dăm ai dú ꞌhướn ꞌnị. Mết, ꞌnặn ꞌnhính tiên ꞌnị ꞌtẹ ꞌchí au đảy ꞌlụk ꞌva. Chăn đe ai đe, í tiên ꞌnạ, chăn ꞌnhính đe. Đón. Chăn dăm ꞌmắn ꞌmặc ꞌcọ. ꞌMặc. ꞌMắn ꞌcọ ꞌva hả ꞌmặc. Đón ꞌva kơn ꞌva hả au song ꞌme ꞌchí ꞌdệt ꞌsa để ꞌmứng ꞌva. Nón ꞌcốn sảng báu? Au ꞌcốn điêu thôi, ꞌcọ au song ꞌme báu? Song ꞌme. ꞌMe, ꞌmắn ꞌcọ ꞌme, ê, kơ hên ꞌme, ꞌcốn kơ ê đâu báu? Ơ. Ai inh ꞌmắn đe. Tiên em ꞌmá ꞌcọ. Ôi, đa, đa, ai inh, tô lang ꞌmắn ꞌcọ ꞌnạ. ꞌchí ꞌdệt ꞌsa để ꞌmắn ꞌcọ. Thảo Nguyên ꞌmắn tô lang, Thảo Nguyên ꞌnạ. Ai inh ꞌnạ. ꞌMắn pên ꞌsịn ꞌnọng ơi, ꞌpi ꞌnọng ơi. Hả ꞌva ꞌcọ ꞌnạ ꞌcọ. ꞌChu, í ꞌpẹo ꞌnị, cả đau ai dú ꞌhướn ꞌnạ, báu đảy ꞌmắn pên sảng seng. ꞌNhính tiên thôi, ꞌnhính tiên ꞌchương ứn thôi. Tót ꞌmá ꞌnạ. Hả ꞌva báu hí đảy ủ, tót ꞌnạ. Tót ꞌva ꞌnhính ꞌpẹo ꞌnị ꞌnạ. Tót ꞌnạ ꞌcọ. ꞌNhính ꞌpẹo ꞌnị pay ủ tót ꞌnạ, tót ꞌnạ, khỏi ꞌchí báu đảy ꞌlụk ꞌva. ꞌMự. Báu ꞌmá ꞌcọ ꞌnọ. ꞌNọ, ꞌchí sáo phả hảư em Hương ꞌmá đé, ꞌpi ꞌnọng ơi, ngắm ꞌva ꞌchí sáo ꞌchu hảư em Hương hên. Chảu, ai dú ꞌnị pay ꞌdệt ꞌchu em Hương ꞌnớ hả ꞌva. Báu đảy ꞌmá ꞌcọ ꞌva ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌchí ꞌchu ꞌnhại sa ꞌtáng tiên ꞌnạ ꞌmá thế ꞌva. Chắng ꞌnhại ꞌtáng ꞌnặn ꞌcọ ꞌnhại ꞌnớ. Tô sáo ꞌtáng ꞌnặn ꞌcọ sáo hên ꞌcốn. Đe ꞌnạ, ꞌchọ sáo ꞌtẹ đe ꞌnọ. ꞌMen ꞌnạ, ꞌcứn ꞌva, ăn ꞌtẹ em Hương, ăn ꞌtẹ ꞌmự ứn pay ꞌnặn ꞌcọ tứn ꞌmá ꞌcứn ꞌnạ, tứn ꞌtáng ꞌvạy em tiên ꞌnị ꞌcọ đi, ꞌva em tiên ꞌnị ꞌtẹ ốp ꞌlụk ꞌva ꞌnị, ꞌcọ ꞌlụk ꞌva. ꞌCứn ꞌpi ꞌnọng ꞌkhạy, ꞌkhạy đi lo, ꞌvạy ꞌva đảy ꞌcọ đảy, ꞌchí ꞌvạy hảư em ꞌnhắng ꞌnớ ꞌhá ꞌva báu chóp ꞌva ꞌnớ. ꞌChí chóp em tiên thì ꞌcợn ꞌmá ứn ải Seng ꞌcoi ꞌpưa ꞌdệt ải sứ hả ꞌnớ ꞌva ꞌcoi ꞌnhính tiên ꞌnớ. Đảy ꞌva ꞌcứn ꞌkhạy em Thảo Nguyên khắp ꞌva hảư ải đu ꞌbuôn sia ꞌnọi ꞌnưng ải Seng ꞌcọ hả ꞌbuôn ꞌhịnh. Báu đảy, em tiên ăn Thảo Nguyên ꞌnị ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ới. Khắp hả ải Phắng. Bình xa ải bua ꞌmắn ꞌnặm báu ꞌmá dạp chảu căn. Ải ꞌmo bẻo. Khay khắp ải, ải ꞌmo bẻo chảu ăn ꞌnị. ꞌMắn pên xa ꞌnắng ꞌmá ꞌmắn bẻo ꞌmá chảu ꞌnắng ꞌcọ đảy, ꞌi đảy hả ꞌcứn pay. ꞌMá tốc ꞌcứn ꞌnị đaư. ꞌMá tốc ꞌnị đaư, ngá ꞌtứ đaư ꞌcọ ꞌcứn ăn ꞌnị ꞌcọ. Hảư căn ꞌcứn pay ꞌcứn ꞌnặn ꞌva ꞌnọng báu ꞌchọ bẻo chảu ꞌsịn ꞌcứn ꞌnị ải ꞌmo ꞌcọ ꞌnớ. ꞌNớ ꞌcọ ꞌnhính ꞌsịn ꞌcọ hả bẻo ꞌcọ tốc ꞌquám ꞌlứa. Bẻo tốc ꞌquám ꞌlứa ꞌsớ ꞌlạ ꞌnớ. ꞌMắn bẻo đảy ꞌcọ. Ô, ꞌnọng Thảo ꞌbuôn đảy ꞌlạ ꞌnớ. ꞌBuôn đảy khắp ải Phắng ꞌnị ꞌsớ ꞌnớ. Báu ꞌchọ bẻo ꞌsịn ꞌnị ꞌsịn ꞌnị. Báu ꞌchọ bẻo ꞌcọ tốc ꞌcứn ꞌnặn ꞌcứn ꞌnớ. Tốc ꞌcọ ꞌcọ. Ê, ꞌnị. Sống cảm ꞌnớ, sống sốt sống mo sống. Ăn ꞌhụ au, tẳng ꞌhụ ꞌmá chăm ꞌcọ ꞌmí ꞌló, ꞌquám khắp ꞌmí ꞌló. ꞌVa ꞌlạ, tô bai thằng cái đinh. Sao ꞌnọng ꞌpi ꞌnọng. Ô, sống cảm. Ú, cà phê. Cà phê, cà phê ải Phắng. ꞌNị ꞌlạ kiểu ꞌchua ꞌbun păn ơ. Khắp ꞌchua sai ꞌcọ ải ꞌnọ. Ơi, ꞌnặn ꞌmính ꞌnọng ơi, ꞌchớ điêu ꞌnọng ꞌnị ꞌmính. ꞌChu ꞌmự ꞌnạ ải ơi, báu hên đa, té ꞌmen ꞌcọ ꞌnị hên đa ꞌsịn lê đang ꞌvón ꞌnhính ơi. ꞌSịn ꞌtẹ ꞌa kiẻo ꞌchu ơi, sai ta ꞌpi ꞌnọng. Ôi, ꞌpi ơi, ꞌnọng ꞌhụ ta, ꞌmế ꞌchạu, ꞌcóng ꞌpi ꞌmá sam, ꞌtẹ đé ải ꞌa. Ôi, ải ꞌmo ơi, ải săn hăng săn, ꞌtáng ꞌviạk ꞌtẹ đé kiẻo ꞌchu ꞌháng phăn ꞌnhính ơi. ꞌSịn ꞌtẹ ꞌquá ꞌchu ꞌhặc lả, ải ꞌquá ꞌhụ ꞌhặc ꞌpi. Ôi, ꞌpi ơi, ải sia đaư, sia hăng sia ꞌtáng ꞌhướn ꞌtẹ đé ꞌcóng ꞌhéng ꞌtạu, pên ꞌnưng ải ꞌhụ sam ꞌmá đé, đang ꞌhéng ꞌnhá. Ơi, ꞌlạ ꞌpi ơi, chăm ꞌcọ ꞌpi ꞌnọng. Ơi, ải ꞌmo ơi, ꞌcóng ꞌhéng ải ꞌmá, báu sam ꞌmá, ꞌnọng ꞌpéng ải ꞌa đa, ꞌsịn đé ải ơi. ꞌVa ải ꞌmo báu ꞌca phính lả, em ꞌnọng khắp ꞌlới lai, ꞌquám ꞌnị ꞌchu ꞌnị. Ôi, ꞌchu đa đa ꞌnọng đa, ꞌmá ꞌpo hên pay ꞌcứn đé, đang ꞌhéng ꞌnhá. Ơi, ꞌlạ ꞌpi ơi ꞌnọng. Ôi, ải ꞌmo ơi, ꞌchu cay ꞌnọng ꞌpo hên ꞌnặm. ꞌCứn ơi, ꞌpo hên ꞌnặm bang ꞌtẹ ꞌnọng đa, ꞌchớ pay ꞌcứn đé, đang ꞌhéng ꞌnhá. ꞌToi ꞌchu ꞌhặc ơi, sai ꞌcọ ꞌpi ꞌnọng. Ôi, ải ꞌpo hên ꞌchu kẻm, ꞌmá ꞌcọ ꞌmá ꞌchớ ta, ꞌcứn ꞌnớ ꞌchu ꞌhặc ꞌa, ꞌtếng ꞌchua hên ꞌnọng ơi ꞌnọ. Ôi, ꞌcốn ꞌmặc ơi, ta ꞌnhính đé ꞌnọng ꞌcọ ꞌmá ꞌchớ ꞌtan, ꞌcứn đé đang ꞌhéng ꞌnhá. ꞌChu ꞌmá păn, ꞌnọng ꞌcọ ꞌmá ꞌchớ păn ꞌcứn đé đa, ꞌnhính ꞌchớ điêu, ꞌnhính ơi. Chào các ꞌpứng ꞌnọng. Khắp. Miến, gát au khắp. Au cắt au đó thôi. Au. Cháo đấy. Ô đấy. Báu au pay điểm tan tại đó. Cắm sửa ải sen ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ơi. Cắm sửa ꞌmá ꞌnọ ꞌnọng Thảo ꞌnọ, ꞌbuôn đảy ꞌlạ ꞌpi ꞌnọng ơi. Ải ꞌmo ꞌcọ biẻo ꞌnọng Thảo tuổi ꞌvẹ, ꞌtếng ꞌnớ ꞌvẹ. ꞌNọng pi cái khắp ꞌcắn bản ꞌnị, biẻo ꞌnọng nghiên. ꞌNọng ꞌcọ ꞌbuôn đảy ꞌlế ꞌnị. Nó có bác sáu chứ má tay đó. Đi mất ꞌnọng nó bác có ón có. Biẻo tốc lơ khe ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌVa ꞌnhính ꞌsịn biẻo ải sen ꞌmá ꞌlọ ꞌnị nả. Hiu ꞌlọ. Ăn ꞌnị sai ꞌnọ. Trường Phú mới cạnh cái tờ đấy ꞌnọ. Khắp pay, dạ. Rồi, ha. Xe bác phải, em. Bác phải đi. Xe bác mới hẳn ꞌnọ. Chứ bạn tại đó không? Trường giỏi đấy ꞌnọ. ꞌToi ꞌchu ꞌhặc là phép đi, hạt phép đi mai. Nó đây phải chạy hay, hăng to khen ꞌcọ đảy ꞌnọng ꞌnạ. Ôi, đưa báu đảy, bố ngói, bố ngói, nó sẽ ngói ꞌnọng ꞌnạ. ꞌSịn ꞌtẹ ꞌa ꞌlạ, ải ơi, sai ꞌcọ ꞌpi. Đi mua bà mã cái đi trường hả, bảo. ꞌCốn ꞌmặc ơi, ꞌpo hên thu. ꞌMí hẳn kẹm. Ừ, chợ Phú Thuận. Con của Thuận đấy. ꞌNọng măng ꞌnạ. Ơi, của màu ấy. Hăng tôi đảy, non cu đảy, mang sông, cái này là ꞌnhính ꞌchớ điêu ꞌnhính ꞌa. ꞌToi ꞌchu ꞌhặc ơi ꞌnọ. Có nhạc mát thế. Sia la, đaư đảy ꞌchu ꞌhặc lả, ꞌtếng ꞌchua hòn hên hong ơi ꞌnọ. ꞌSịn ꞌtẹ ꞌa đa, ải ꞌnọ. Ải, căng to đảy, kin xin á men cái tuần tô hè, điều đấy ꞌnọng ꞌnạ. Căng to đảy kin pa đó, men đe phác phang sửa cản, căng to tan à, pên ꞌchu hám hang song, ꞌnị ải sang ơi ꞌnọng ꞌnạ. ꞌMá hàng song. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌMá ỉn ꞌnị ꞌlọ, ꞌcọ ꞌnị bản ꞌmướng à. Em Thảo nghiên ꞌlọ ꞌpi ꞌnọng ơi, hên à. Ú, ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. Đi siêu ꞌnạ mết ta máư, ꞌpi ꞌnọng ơi. Au căn tỏn ꞌphắng ꞌnớ hay ꞌnớ. Thường ꞌlạ ꞌmự ꞌlạ ꞌcọ con. ꞌNọng ꞌmá đảy ꞌmự sam đé. ꞌPi ꞌnọng ꞌmá tắm, ꞌchu ꞌmự đảy ꞌmá tắm ꞌnọng Thảo này, chứ là ải Cương mới may vịt. Ải Cương khoa. ꞌLống ꞌmá đé, ꞌnọng ơi. Báu hên ꞌnị ꞌnớ, ꞌcứn ꞌnớ. Sao cái hên. Ê, mót em, ꞌhệt phim, quay phim video đi.